Dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim, yang kita hormati dan sangat kita muliakan Bapak Wali Kota yang tercinta, yang kita hormati seluruh ormas-ormas yang hadir pada malam hari ini, yang kita hormati seluruh ketua-ketua LPTQ, juga para ofisial-ofisial yang telah hadir pada malam hari ini. Alhamdulillah juga seluruh para peserta yang sudah siap dengan ancang-ancangnya pada malam hari ini, yang ternyata kegagalan adalah keberhasilan yang tertunda. Baik, kita mulai langsung acara madihin pada malam hari ini. Yang tadi palsu, nang ini asli. Ilahi Rabbi, Ilahi, ya Ilahi Rabbi. Ya Rasulullah, Ilahi Rabbi, ya Rasulullah. Assalamualaikum, malam ini kita ucapkan. Waalaikumsalam, di sini ulun bawakan. Yang terhormat Bapak Wakil Bupati ini yang tersayang. Banyak penonton malam ini berdatangan, baik masyarakat yang di sekitar simpang. Di malam hari ini adalah pertemuan sekaligus dengan kita perpisahan kepada tuan rumah masyarakat barataan. Di sini kita sapa barataan, ada yang di kiri, ada yang di kanan, ada yang baju putih, ada nang baju habang, ada nang di muka, banyak nang baju hirang. Kami di sini ira bajukung basampan. Ulun di muka, ulun kai di balakang. Umpamanya bilok kiri, kuit ka kanan akan. Umpamanya bilok kanan, kuit ka kiri akan. Amun pina kuit tarus, pacang baading pulang. Baading pulang. Kami di sini menyampaikan lagi kepada ibu tuan rumah, Ibu Ili. Kami di sini rombongan yang datang mulai Kamis tadi. Mulai Amuntai iring-iringan kami bersama sampai ke sini berhenti. Disambut dengan Bapak Ibu Ruli yang datang ke sini, sangat baik sekali menyambut kami. Aduh, ramah sekali. Sampai kerasan kami pang di sini. Walaupun 5 hari kami diam di sini, namun perasaan rasa nyaman di hati. Seakan-akan kada ingin bulik kami pang di sini. Namun karena sudah habis jadwal nang berhenti, tapaksa kita bulikan barataan isuk pang lagi. Ibu ini orangnya baik sekali, manyuruhakan makan semua untuk kami. Mamasakakan bersama ibu-ibu, aduhai nyaman sekali. Buktinya kami semua menyukai, terutama Bapak Wakil Bupati sangat suka ulahan pakai cabe. Di sini terima kasih pang sekali, kami tidak bisa untuk membalasi, sebab kami serahkan kepada Ilahi Rabbi. Ayuha dingai, adakah yang disampaikan? Kami di sini badua bamadihinan. Ayolah, silahkan, mumpung ada mendengarkan. Di sini ulun kaai gembira hati melihat penonton orangnya banyak sekali. Ada laki-laki, ada jua bini-bini. Bapak Wakil Bupati ganteng kaya Ahmad Dhani. Kalau sidin hadir itu tabawa bini. Jangan nang bini tinggal, ulun minta nomor HP. Minta nomor HP, umai pang adingku, apina cakah sakali. Handak maminta, ujarnya, nang nomor HP. Lihat dulu muha pian, dingai, sadikit takulibi. Lihat pipinya, hidung kaya gantungan kunci. Sakali bacaramin, mirip garubak sapi. Umai kapapurunan pian manyambati, kalu pina malam ini kada ulun bari. Bila kada mambari, ulun dingai pacang babini. Bila babini lagi, ulun sunat dua kali. Amun disunat tarus, dingai, habis sampai ka bigi. Umailah adingku sangat pintar sakali. Putungan gagah, putungan pina seksi. Adingku nang ini katuju banar banyanyi. Lihat di muka. Nang kaya Syahrini. Ah, kalau lihat dari samping. Nang kaya Nikita Willy. Ah, dilihat dari balakang. Nang kaya Cut Tari. Ah, sakali diparaki mirip arwah nini. Arwah nini, kita pang buka kepada para peserta. Para peserta sedikit ada kecewa, tapi jar Bapak kita itu tenang saja. Setiap ini terjadi, pasti ada hikmahnya. Karena ini kesehatan yang utama untuk kebaikan jika kita bersama. Ini bukan gagal, keberhasilan yang tertunda. Yang syarhil, ayu siapkan saja. Ujar Bapak tadi, fahmil juga siapkan ancang-ancangnya. Para tahfiz juga siapkan hafalannya. Para nang hadis, keluarkanlah hadisnya. Yang makalah, ayu siap semua. Kaligrafi, khat, tulisan apa saja siap semua. Qori, qoriah, latih semuanya. Mudah-mudahan dengan semangat kita sangat membara, kita kaina banyak memperoleh hasilnya. Mudahan Amuntai jadi juara umumnya. Umumnya nyaman haja pian tatawaan. Kami di muka dingai galataran, lintuhut ini gamataran, paluh kita kaya jagung kaluaran. Sadikit kita ini manyampaikan kepada bapak ibu-ibu sakalian, baik yang ada di sini, pian samuaan, laki-laki, bini-bini, ini yang ditentukan. Sabalum berlanjut, ulun ada kaingatan dari tuan rumah, Abah Paruli lawan juga Mama Wili, ini dinamakan. Ayu kita di sini mandangarakan. Ujar sidin, Pak ai, tadi berpesan, semenjak pian datang ka sini, itu tang badiam, rumah kami rami, ini sangat nyaman. Ada nang mangaji, mambaca Al-Quran. Kami juga minta rila barataan. Saumpama jar Bapak ada nang kada nyaman, baik sambutan atau juga di dalam layanan. Ujar Bapak minta ridha barataan lawan Bapak Bupati atau wakilnya, ini kami sampaikan. Ujar sidin, jangan jara kaina bailang. Mudahan suatu saat nanti pian bisa pang singgahan. Singgahan, ayu ha ding ai, lakasi disampaikan. Sadikit madihin ini kita bawakan. Kaka di higa bagana sambil kalapahan. Baiklah ulun di sini manarusakan. Tuan rumah ini dasar bujur baikan. Ibunya ramah, bapanya baikan pulang. Tumat kami datang aur disuruh makan. Kada makan haja, wadai disadiaakan. Kami baai, Bu ai, banyak batarima kasih lawan pian barataan. Mudahan kina ada umur panjang, insya Allah pacang batamuan pulang. Kami di sini pai tak bisa melupakan atas kebaikan Bapak Ibu sakalian, bagaikan berurai air mata kaluaran ketika membayangkan saat-saat perpisahan. Namun jangan ini kita lupakan, silaturahmi ini mudahan jadi keterusan supaya bersambung sampai ke masa depan. Sekali lagi untuk para peserta, ayo semangat, ayo giat semua. Besok kaina kita berangkat semuanya. Masing-masing siapkanlah bersama. Nang maisi tas, ayo buati saja. Baju badadai lipat semuanya. Siapkanlah barang, jangan sampai ada tertinggal, harus selalu dibawa. Kini kita kembali pada panitia. Wahai ibu-ibu, setelah pulang kaina, di Amuntai tadi para opisilnya sudah rapat semuanya, bahu-membahu memikirakannya. Sambil juga ada nang sakit kepala, jakalnya ada itu pang nyaman haja, memikirakan duit untuk nang salanjutnya. Baik, madihin sadikit kita perlahan. Ada pang lagi di sini kami sampaikan. Irama madihin kini kami bawakan untuk menghibur warga barataan. Silakan request siapa yang disampaikan. Kalau ku ai ada langsung memberi saweran. Kami siap apa ai betarimaan. Lumayan, lumayan ongkos minyak pang bulik. Kami ka Danau Panggang. Karena esok hari buhan pian parak itu pang bulikan. Umpama pang datang malam, tangah malam kami bulik Kacamatan Danau Panggang. Baduduaan pakai kandaraan, jalan tambus pulang dilalukan, tapi mudah-mudahan barataan salamatan. Baiklah, ulun di sini malanjutakan lawan wakil bupati nang sangat baikan. Adakah malam ini pian, Pak, saweran? Sadaya manyawer madihin pacang bapanjang. Ayo Pak Bupati, tampaiakan gambar Soekarno barang. Baiklah, kami pulang malanjutakan gasan peserta. Beriakan. Oh, gambarnya biru, biru, biru. Beriakan. Biru, biru, biru. Alhamdulillah, ini datang ke muka. Tapi nang gagah orangnya sangat perkasa. Siapa ngaran sidin, kami ini pang lupa. Mudahan banyak rajaki, mudahan babini dua. Eh, jangan, jangan sampai sarik kaina bininya. Ayo di sini kita sama-sama, umai bapa kita menambahiakan juga. Padahal tadi sudah bapa secara sendiri bedahulu, ujar inya. Luar biasa bapa kita nang hormat, kami sangat mulia. Ayo pang tepuk tangan kita semuanya. Sambil hiburan di malam Sanayan, malam ini malam penghabisan. Nah, ibu kita juga ini datang, mudahan ibu itu salamatan. Maatarakan duit itu warnanya habang. Tarima kasih, Bu, mudahan ibu umurnya nang panjang. Mudahan pang ibu selalu disayang, selalu dicinta, selalu diidamkan oleh laki pian, bapak wakil tersayang. Kami di sini tinggal mendoakan, mudahan ibu bupati, ibu wakil bupati lawan pang bapaknya surga barataan, karena sesuai lawan sidin agamis ditentukan. Orangnya soleh, bibinian solehah, sangat serasi kalau kita pandang. Mudahan-mudahan sidin jodohnya sangat panjang. Baiklah, kami pulang batarus batantang, masih menunggu adakah lagi tambahan. Maaf ulun hanya badadayaan, nyaman haja buhan pian tatawaan. Kami di sini rakungan kumarau, banyu kada disadiakan. Kada usah harat, Bu ai, maulahakan, cukup banyu putih dicampurakan susu, batu es buati. Masya Allah, Bapak. Abang pulang. Masya Allah, Bapak memberi saweran luar biasa. Ayo sama bertepuk tangan. Luar biasa lagi kita doakan. Mudahan sidin pulang parajakian. Mudahan sidin naik haji pulang. Mudahan sidin pulang masuk ke surga, disayangi Rasul junjungan. Karena sidin pemurah, sidin sangat dermawan. Budi pekerti bagus disampaikan. Kata-kata paidah dari mulut sidin itu disampaikan. Sangat bijaksana kalau kita dengarkan. Luar biasa di sini pang pulang. Mudah-mudahan sidin selalu dirahmati Tuhan. Pada malam ini ulun kaai sangat senang karena saweran banyak nang warna habang. Amun kaini sampai subuh ulun akur bamadihinan. Nyaman bulik Amuntai bawa oleh-oleh gasan anak kaluarga itu barataan. Umai adingku itu memberi supan. Kita madihin dingai hanya sumbangan. Kada maharap amplop ini ditentukan. Tapi yang lebih penting isinya di dalam. Di dalam. Ayo ha dingai sahutilah dahulu. Kini kaka pulang handak menuju. Kini dangarakan perkataan kakamu. Kalau cinta sudah melekat, tahi kucing rasa coklat. Kalau cinta sudah bersemi, ulung katiak pian kaka ai rasa gulali. Kalau teknong umpama kulikir pacah, bila itik bakunyung awaknya kada basah. Bila sampai tabakar lambun, sakit hutang batimbun. Bila katutut makan kacambah, tujuh manimba kubur. Bila sing suala. Burit pian banyala. Pian nang malikitnya. Ayo ha dingai tarus kita berkata. Sedikit madihin maulah urang tatawa. Biarkan saja ini hiburan saja. Anggap saat ini kami kaya urang gila. Tapi gilanya dengan gila-gila cinta. Umai pang lawasnya kadada dihadang. Adakah lagi nang manambahiakan subalah kiri atau di subalah kanan? Lihat upisil sadikit muha masam. Ayo lupakan segala permasalahan. Insya Allah pian diridai Tuhan. Insya Allah ditulung kita sabarataan. Asarakat mupakat kita sabarataan. Ibu-ibunya kaina mamasakakan lawan para peserta umpama kaina badiam. Bapa-bapanya umpama manyiapakan. Kalau perlu peserta ini suruh bawa baras ini sabarataan. Nyaman sambil lomba sambil kita bamasakan. Ayo penonton sekadar balulucuan. Adakah lagi dingai pian ingatan? Silahkan lanjut, kanda mandangarakan. Rami banar penonton tatawaan. Ulun batagih banyu kada diantariakan. Inggan banyu putih kadada pang babalang. Jangan banyu haja, wadai dibuatiakan. Amun banyu haja bisa-bisa pangamihan. Pangamihan mulai tadi ading batatagih. Itu dingai maulah panitia ngalih. Baik kita nang ada iti pang dipilih. Biarkan saja kita nginum banyu putih. Ayo madihin kita bapapantunan. Sadikit lagi kita handak bapasan pada para peserta di sini barataan. Sadikit malam ini kita pang ada penyegaran, penyegaran utak yang sedang tegang mamikirakan MTQ ditunda urang. Ini kada ditunda ngarannya ditarusakan. Amun liwat online ini dingaranakan dialih tempatnya ka kampung saurang. Ayo pang kita ini dilanjutkan. Ayo ha dingai ditarusakan. Terima kasih Aam Danau nang baik hati. Aam Danau ini orangnya bungas sekali. Jua terkenal sidin di sana sini. Orangnya bajanggut nang kaya Al-Ghazali. Hidungnya mancung nang kakaya Ramji. Suaranya bagus nang kaya Hamdan ATT. Aam Danau ini harat jua bakarate. Harat bakarate nang kakaya Jet Li. Tapi sayangnya itu sayang sakali. Burung Aam halus nang kaya bilah lidi. Umai adingku bisa banar manyambati, mamadahakan jar habar kaya bilah lidi. Itu dingai di wayah inya mati, tatapi bila hidup nang kaya kapala sapi. Itu sekadar hiburan, jangan dipercayai. Ini pang tarus madihin kita ini. Ayuha adingku, adakah di dalam hati, sadikit bapantun ulun manyampai. Pian badahulu, ulun pulang manyahuti. Masih ada ingatan, ayu silahkan lagi. Baiklah kita bapantun bakakambangan, gasan maninggawi di sini kakawanan. Paling nyaman kaka ai mamakan sambal. Mamakan sambal sayang ai di kabun sawit. Aam Danau ngini awaknya haja nang ganal. Tapi burungnya halus kaya lumbuk parawit. Bila tabang bamban sayang ai jangan diparit. Yang manabangnya sayangnya salawar rabit. Jangan disambat kaya lumbuk parawit. Ujar ukisil padasnya sampai ka burit. Ayuha kita sampai pada intinya. Ini sekadar hiburan bagi yang mengerti saja. Belum masuk umur jangan mendengar semua. Kami di sini menyampaikan pang intinya. Pertama tadi kami sebagai rombongan yang datang makasih semuanya atas jamuan yang sangat luar biasa, juga sambutan yang sangat terpercaya, juga lingkungan baik pang semua. Kami diberi makani, dimasakakan hari-hari oleh ibu, dibantu oleh bapak nang manukar iwaknya. Lalu kemudian ulun babalik pula dari tuan rumah tadi menyampaikan juga, wahai bapak wakil pang semuanya, kami juga terima kasih, ujar sidin, semuanya pian sudi singgah bersama ini ke rumah kita. Singgah di sini pian bersama-sama, kami sangat terhibur. Himung pang tentunya, kami pang juga menganggap keluarga, menganggap dangsanak ini semuanya. Sama-sama kami nang datang buai kaya itu juga. Besok kaina walaupun kami bulik, mama bersama-sama. Kan jangan lupa ini bersama-sama, jangan lupakan terutama dengan saya. Ayo pang kami handak basatu, pulang handak bagana. Tarima kasih segala perhatiannya. Kami handak basatu, banyu sudah datang, saturing mikrofonnya. Ayo pang putar sadikit pang ka sana, tutir ka sini malacung tahi talinga. Dengarakan saturing, aduh mancucuk juga. Ayo lanjut di sini semuanya, banyunya sudah datang, alhamdulillah juga. Kami pang handak basatu bagana, habis sawiran kada kaluar juga. Kada manambahi, tinggal ibu bapak, luar biasa. Sekali lagi tepuk tangan semuanya pada pang bapak wakil kita, atas usulan beliau terjalin silaturahmi malam ini bersama-sama dengan masyarakat juga para peserta. Kami minta maaf bila ada kesalahannya. Kami minta ampun bila ada salah berkata. Jangan lupa subscribe itu ngaran YouTube saya, Aam Danau Official diberi nama. Ayo silahkan pian ka sana, malek atau ngoreng subscribe-nya. Kada bisa menyambat, hanya sopret saja. Ayo di sini silahkan Anda buka ngaran YouTube-nya Aam Danau Official. Jangan lupa. Habis ulun rasa handak bagana, habis ulun muyak rasa supan jua. Handak basatu kami semua bagana. Assalamualaikum lawan pian semuanya. Ilahi, ilahi, tarbang basatu suara batahan. Luar biasa. Terima kasih atas usulan Bapak Wakil Bupati luar biasa yang telah memberikan kesempatan dari ulun untuk menghibur Bapak Ibu semuanya. Lumayan ongkos bulik. Kawa sing habang. Buhannya manakuni ulun malihat kada rami.